Kwila, ila bi kwande min yen ve. Fwɔ Dagwi vɔk o na bemat mwa jey. E jeng yemo de bemat ba vɔk bɔrɔk ci de tu, ko be se kyama begwong tɛk. A jam ko hwo doyo de hwo wok fwɔ Dagwi, fwɔ de gwa tɔk rimi ka hɛ neves. Wok yin fwɔ Dagwi yi na zarap mɛ dara Chris Bature. Dagwi la, ila bi mat fuku min yen ve. Me tang o show mwa, wot a Paul Tiang da. Wot a feng a Dagwi ya nerat mɛ de tɛ yey mɛ de wot. E yunung wot a se kyɔ wok reha Dagwi, ko jam de wot e wok reha Dagwi, te wot ra won. Dagwi Darwey, wot a feng a hwo yaga tɛ yey mo, ya nerat mo vey de wot. Wot a feng yaga nemwisis mo, wot a feng yaga tɛ yey mo. Wot a se lolo hwo yunung hala ot banɛn mot, kusa den mi hwey mo Yesu Kristi, ko shila hwo de kabik jɛrɛ mo. Sege negwɔn mot, ko nɔng ot begwong mo, ya dot bende nerat mo. E ji basa he yunung tik de kabik jɛrɛ mo. He ha de ka mwat e ji wot. Wot a feng ya de sey sak o, ba wok won mot, ya de ra hɛ, e ji za Yesu Kristi, yɛ o mwat sey wot. Amin. Ma se tang o show mwa. Basa mot yunung ha se e ji Lɛlɛ Nak o, de kuru de vɛ beba, lang o he mɛsɛng o, ko me de basa lang o nehak, e bama mo. Yunung wot a se kyɔ ha e ratɛt negwɔn vemo de ba tɛ gap mɛn e ratɛt ha Dagwi. Negwɔn vemo de ba tɛ gap mɛn e ra Dagwi. Tɛ gap e ra Dagwi a se sey sak o de Dagwi. Sey sak o vit e tow yey wɛt. Sey sak o de mwa yey mot, de mwa tɔrɔng mot, de mwa kabik mot. Ko ma se kyɔ basa lang o he mɛsɛng o, ko lang o he mɛsɛng o ha ye ngan: Somo hin Dagwi Darwey, ve weng a vemo de be sap Dagwi Darwey. Vemo de ba vɔk yey pyɛng sizɔng e gyeng badu mɛ. Negwɔn vemo de ba tɛ gap mɛn e ra Dagwi, da se negwɔn somo Dagwi, da se negwɔn sap Dagwi Darwey, yɛn be sap Dagwi Darwey. E sede mwat e sap Dagwi Darwey, a tɛ mwat o e nɔngɔs hɛ nerey mɛ. Mwat o e bɛ hɛ de nerey ne de na se sara yɛnɛ mo. Mwat o e rey ɛ nefongol de mwa yey mɛ. Mwat o a tɔk Dagwi a se mwasi wɛt, a tɔk Dagwi a se Dagwi, a tɔk Dagwi a se Dagwi wo bes. Yere mwat wɛn ngan o de e sap Dagwi, e bɛ tomong Dagwi, ko e dak kun e ra pyɛ langat yaga pyɛn de Dagwi ra. Jeng de e di gwi gwo sogo dogoti gaba, e bɛ nerey Dagwi. Ko bɛ Dagwi womo ngan o, de a tɛ gwi gwo ngan de gwo sogo dogoti gwo gaba, vit a pyɛn de ya se gbang de yɛ wɛt. Sede a di jeng rwak e tɔk e fwom Dagwi. Sede a wɔ de wɔ bere pyɛ hey, kɛ tus pyɛ, kɛ zep pyɛ, ko hwo di pyɛ mo ya ha tulu, ko hwo di pyɛ mo ya se ras, ko hwo di pyɛ mo ya hwo mare, e tɔk e fwom Dagwi, e mwasi hwak wɛt. Yaga yirɛ be di ki yeneng pyɛ, ko yeneng o fa ya se ki kyɛro, ko ye yeneng o gu bwong, gu pichak, gu ve, gu dusu. Mwat wɛn ngan o e sap Dagwi yaga tomong mɛ, e sap Dagwi yaga shɔt mɛ, e sap Dagwi yaga ha mɛ he gavel wɛt, ha mɛ he tumachi. Ko yere mwat womo ngan o de e sap Dagwi, e yɛ wɛt a se mwat wɛn de a tɛ gap mɛ ra Dagwi. A tɔk wɔgɔ sey Dagwi a hanat pyɛ, pyɛ mo yɛ rɔda shila hɛ. E ji gubok rwang Dagwi e Kuba Shariya 28 Dagwi a kana yang ne Israela. A yang ɛn sede yin a wok ha hom wɛt, ko ma rɔda shara hin vɔ e bepomo jey mwa. Ko bai ma rɔda tɛ bemat be dunga neves. Be ha e ratɛt min. Be ye bemat vemo ngan Dagwi a kyɛn hɛn. Be ye bemat vemo ngan ba se bemat Dagwi, ko yɛn ba hala Dagwi. Yaga ano yɔm he sɛ e ratɛt min. Ko a yang ɛn, ko sede yin a doyo yey min bepom de me, de ne tos kabɔk, ma rɔda te tula hin yi e mwa dem ngan de ma shara hin, ko ma rɔda te twey yin de vel min, ko me te twey de yin vɔk e vel min. Yere Dagwi o na ngan de e shara bemat, ko a te tula bemat, e te nɔng kwɔm mɛn, a se Dagwi wɛn de a jam dor sap ɛ. Dagwi de e tɛ gwɔm, de a tɛ pyɛ hey, de sɛ e hey e nshey tama, de a re hwi, de rwak gwe dag ɛ, de a tɛ re pyɛ hey, ko a te tik gwofwa mɛ, mwat hwak e tɔk tut e ratɛ gwofwa mɛ wɛt, ha de nshey tama na ngan o, de Dagwi te vey twey de yɛ, de te tut e ratɛ gwofwa mɛ, e bama de a ye wɔgɔ, Dagwi, ma tɔk hwo a se Dagwi, a jam dor sap yere Dagwi ngan o. Be sap Dagwi yaga pyɛ bes mɛ, be sap Dagwi yaga reto mɛ. Ko me sini me yaga ngan, en sɛ wot a se bemat venda, wot a tɛ gap de Dagwi, ko negwɔn sap Dagwi ne sɛ e ji neyey mot. Gyeng badu mɛ e sɛ́ ji tɔmɔng mot. Ba ye vɔmɔ de be tɛ̀ gap mɛn e ra tɛ̀ Dagwi, be sap Dagwi mo, ko yɛn ba sé vɔmɔ de be gyeng badu Dagwi de yey pyɛng. Shɔt e ji wot e ji vel Berom ba ra wot, ko di wot a sé mat ra. Wot a sé mat ra wa o. Ra Yesu a sé de tu de ra mwasi. Ra Yesu a sé de tu de ra jey. Ya hwo tɔk ra jey, hwo tɔk ra Yesu, hwo tɔk ra bemasi, hwo tɔk ra yas, hwo tɔk ra ngwɔn bemat. Ko vɔmɔ de be ra Dagwi e ji vel o, e sé ba ra wot, wot e ye wɔ, wot e ra Dagwi. Me sɛm ra hot, wot a vɔk ne gwɔn sap Dagwi a, wot e sap Dagwi a, wot e wok benyip Dagwi a, wot e nɔng Dagwi rey mɛ a. Vang re mot, ha de he nusu inu mot, ha se ha hende he dunga wot e sap Dagwi. Tɔmɔng mot, be dunga wot e sap Dagwi. E mwan o de ri wot e sap Dagwi de nu, ko tɔmɔng mot ba sé vende be sap Dagwi. Yaga wot e ra bedu Dagwi de yey pyɛng wɛt. E bedu wusal, wot a vene be hare wot, ko wot e tetoy de harvest. Vɔk e vɔmɔ ngan de ba sé bemat duyel mot. E ji ne lɔ mot, wot a vene ji fugu de bemot, wot a vene ji yol de bemot. E ji gubok rwang lɛlɛ vɔmɔ ngano. E wot a di de ka, wot e di pyɛ́ de Dagwi a ha ra tɛt yere mwat wende e sap ɛ mo. Ndango hin tat ha yi wɔgɔ. Belɔ mɛ be vɔk yas pyak, ko yɛn ba sé bedaberey, yere bemat venda be sap Dagwi. Yaga sɛ, yaga yɛn be basa ha Dagwi jot jot. Yaga yɛn be ra fwom de ha Dagwi. Ya sɛ Dagwi yi be ra pyɛt ngan yɛn be wɔ ra. Dagwi yi hala gwɛ mo e hala. Dagwi yi wɔ nɛm e pyɛt e nɛmɛ. Dagwi yi sɛlɛ pen e sɛlɛ hɛ. Dagwi yi wɔ dem het ngan de hwo ra me fwom e wɔ. Dagwi e tɛ yɛn be vɔk yas. Yɛn be sɛ bedaberey e ji lɔ mɛn. Me sende mi an ngan. Sede wot a sap Dagwi. Mwat e mves ne de na sé ji vel Nigeria de ba ke shara bemat e dem de tiritu. Yi bak be Maiduguri, yi bak be Nasarawa State, yi bak be Benue State, yi bak be Taraba, de vwang e dem o de Kaduna State, de ngom ngan e vel Berom, de ngom ngan e vel Plateau, de ba shara bemat e vel Wase. Me sɛm ha yin, se wot a sap Dagwi, ko wot a ra fwom de tɔmɔng mɛ, Dagwi tutula hot, kwa tutui de wot vɔ vel mot. Ba pat bemat Israel a yi vel mɛn. Ba gasa ne bepom de titu, be shey, be shey, be shey. Dagwi gyep vel hin ngano. Dagwi a tito yɛn de vel o. A sé gbang de Dagwi te wot de vel mot a. Dagwi a hanat. Dagwi yɛ sikyo te wot de vel mot. Dagwi vɔmɔ de be fugu hot. A jak gesi shot mɛn. Ma ha ha hum ngan. Ba so hin wɛt, ba tɛ ba wɛt. A ya jak gesi shot mɛn. E sé Dagwi a ya jak gesi shot mɛn. Pyɛ bia ya sinde Dagwi sé gyeng, ya de pyɛ ngano bin tɛn. Hining, a sé gyeng de mat vot ngano, a sé nɔng jeng de be tos kabok. Yaga Dagwi ba yi, a sé Dagwi mwisis. Kwa sé Dagwi de niri de wot, niri sana yɛnɛ mo, ko niri mɛ mo ba wɔ, ha sé wɔ yaga yɛ vɔk de to wɛt, ha sé yaga a vɔk mwisis. E sé ndo de tuyo, de tos kabok. Ko him ba, a sé gyeng de yong sangal mot. Se wot a yong sangal mot de yɛ, ko tey wot de nerat mot. E tey wot de vel mot, e tey wot de yas mot, e tey wot de nka mot. De kat neka mot ne ti sɛ wɔ, wot a sé berong, wot a sé shɔt, wot a sé sɛ wei, de neka mot ne sɛ wɔ, wot a tɔk ɛ. Ya gubok rwanda gugwa yo tik vel vɔmɔ de be dak ka, ko be dak ka, yaga yɛn be tɔk Dagwi. Hwa sé mwasi zɔng, ko dak ka sɛ, ke ha vɔk dyam la o, hwa sé mwasi zɔng, ke ha vɔk party mwa, hwa tɛ wɛ la ding mo mwa, ko dak ka zɔng. Ntu ra de bemat mɛn ba tɛ party la ding da. Yɛn ba ri election a. Ba ri ri. De dung a hwo Dagwi sé Dagwi. Vit a mwan de be tɔk yɛn hede yɛ wɛt. Yaga nu a sé gbing gbing dot e sap ɛ. A sé gbing gbing dot wok nyip mɛ. Sede Dagwi a tɔk tik kwɔn. Yaga Nebuchadnezzar. Hanin she tama. Dagwi tik vel mot. Mwat hwak e sɛ hɛ wɛt. Se wot a ra tɔmɔng mɛ. Se wot a wok benyip mɛ. Se wot a sap ɛ. Se wot a tuwe vo kwɔn mɛ. Dot lolo hɛ. De dunga wot nerat mɛ. Vɔmɔ de be sap Dagwi, be wok nyip picak wɛt. Gubok rwan Dagwi gwa yi wɔgɔ, e lang o he tama. Ha yi yɛn be wok benyip re ha de ves wɛt. Yey mɛn ha sé ting be tɛ gap mɛn e ra Dagwi Darwey. Vɔmɔ de be vɔk ne gwɔn tɛ gap ra tɛ Dagwi. Yɛn ba sé vɔmɔ de be wok benyip re ha de ves wɛt. Baba a tal dyam wɛt. Dyam Nigeria a tal hɛ. Dyam Plateau a tal hɛ. Lalong a de ra de. Bai wɔ Lalong ma, a tɔk kwɔn de dyam Plateau ya sé wɛt. Sɛ ne hat zɔng. Baba a ta bemat wɛt pɛl tama. Baba a ta bemat wɛt pɛl ruit. A ye, wot la rɛrɛt, wot a kusu zɔng. Wei, neken mot na sé vwɔ Lalong wɛt. Neken mot na sé vwɔ Buhari wɛt. Neken mot na sé vwɔ mwasi hwak wɛt. Neken mo na sé vwɔ Senator hwak wɛt. Neken mo ba na sé vwɔ House of Reps hwak wɛt. Neken mo ba na sé vwɔ Gbong Gwɔm wɛt. Neken mo ba na sé vwɔ mwasi hwak wɛt. Gbong Gwɔm mo ma, neken mɛ ba na sé vwɔ mɛ wɛt. Neken mɛ ba na sé vwɔ mwasi hwak wɛt. Neken mɛ na sé vwɔ Dagwi. Kawɛ mwat ngɔmɔ, neken mɛ na sé vwɔ Dagwi. Sé wot e hwo tɔk, ka hene ngan, dot e tɔk wɔ, e Dagwi wɛt, e rede me, e sɔde me, e mwasi hwak wɛt, e Dagwi de yong me, kwa a tom me bepom e jey de me ra fwom mɛ, ko ra rɔt e din ra Dagwi. Sé wot a sé bemat vɛ de wot e sap Dagwi, wot e nɔng sɛ nerey mɛ, wot e rey e fongol. Lɛlɛ mɛ ba sé nu mot jot jot. Ha mɛ ha sé nu mot jot jot. Ka ha mɛ ha sé pyɛ de wot e ha, pyɛ de wot e dak mɛ rɛgɛy de hɛ. Vit a pyɛ de e ra me wɛt, yaga Yesu a sé tanga me. Ba wɔ vit a pyɛ de e ra me wɛt, ya ma sé wo kuru. Vit a pyɛ de e ra me wɛt, ya ma sé wo gyɛl. Vit a pyɛ de e ra me wɛt, ya ma yi du, de wen hwak a sé tanga me, ya yi du yɔk. Ma tɔ, ya tɔk pyɛ be tanga yɔk e ha Berom wɛt. E kwɔn ya mwat yɔk, hwa ya mwat a gwɛ sek kyeng. Yɛ sek yɛ jey tik kwɔn hin e ngan o. Pyɛ de a sé gbɔng pyɛ. Kat wot e dak rɛgɛy de pyɛ jey wɛt. Wot dak rɛgɛy de tɔk mot wɛt. Wot dak rɛgɛy de yas mot wɛt. Wot dak rɛgɛy de tɔk bemat wɛt. Wot dak rɛgɛy de nesisɛng jey wɛt. Wot dak rɛgɛy de be bok berang vɛ de wo ra basa vɛ, de be degree vɛ de wo ra vɔk wɛt. Mwa bemat vɛ ba vɔk pyɛ ngan, hyɔt mɛn ba kus ba sé ji vil. Jeng mɛn ya tal hɛ, jeng mwa rɔng yi ve tal hɛ, jeng hwo rɔng yi ve tal hɛ. Ko sé wot a sap Dagwi, jeng mot ba e tal hɛ wɛt. Yaga wot e yɛnɛ neken ngɔn mwa e ji jey, hwo ti sɛ neken e ra gwi. Wot e sɛ de Dagwi vɔk ɔn she gbak gbak. Ko wot a sé kyɔ ra won de Dagwi a sɛlɛ hot e ji negbang de ra sɛ ji mo. Wot ra won. Dagwi darwi wot a fɛng hwo. Wot a nɔng o nerey yaga hwo sé Dagwi, wot sak hwo. Wot a sé ra won, wot vomo de wot a sé wɔk hwo, de vomo de ba rɔt a vey de be wɔk o, wot a sé ra won de hala wot benɛn mot, hala kwɔn de wot a vuru, koso de mi Yesu Kristi. Ko nɔt kabik hɛn de wot a sabo mɛ, kabik hɛn de wot e nɔ nerey mo, kabik hɛn de wot e wɔk benyip mo, kabik de wot e nɔ nerey mo, kabik de wot e rey hwo ne fɔn, kabik de wot e sɛ ne gwɔn mot, de wot e dunga wot a sebe mo, kabik de wot e yi wa wɛt, wot e kaw de vɔ ba, ko sei sak hot hwo, sɛlɛ hot e ji negbang nemo de ra sei. Ma sé ra won de hwo, ya vom de be sé ji negbang. Sɛlɛ hot a Dagwi, e ji za Yesu. Wunta rwiduk, ya de nerat mo de bin sɛ. Wunta rwiduk, yaga de bes mo he bin vey wot. Vomo de be vɔng nerɔ de ti de tu. Ma sé ra won remo, yaga ha mo ha yi. Hwo tomo ha mo, ha mo tɛsɛ bemat tyang, ko ha viri hɛn e ji de ves. Ma sé lolo hwo, tomo ha mo remo, hɛ de ha yi de be ra mɛ ba tɛsɛ hot tyang. Tik de ha hin ngan de he wɔ remo, de he tɛsɛ bemat tyang e ji za Yesu. Ko de ha sé wɔk me, ma sé yang o, ba tɛ o tyang e ji za Yesu. Ma di mwat hwak a vɔk vɛt e be kut hagat mɛ, be vwɔ yege, Dagwi a sé tɛ o tyang. Ma sé di mwat hwak a vɔk yey sɛng sa, Dagwi a sé tɛ o tyang. Ma sé di mwat hwak a sé rus de gu kwɛn, gu lwe gu vwɔ mwɛlɛn, Dagwi a sé tɛ o tyang. Ka hɛ rɔ, nusu remo e ji za Yesu. Sei sɛlɛ mɛ remo e ji za Yesu. Dagwi a tɛng lat mwa e ji za Yesu. Wot a fɛng hwo a Dagwi. Wot a sei nɔrɔ mo yinu, e ji za Yesu. Amin. Ma sé rini hin, de ne veres jeng won mot, e ngɔn mo e bom. Wot e manas, gesi fwom tat, yi dyam 4 vɔ dyam 7. Sé hwo vey, hwo masa reha Dagwi, hwo masa won, ya de hwo gyep lɔ mo, de hwo gyep tomo, de hwo gyep vwel Berom, de hwo gyep vwel Plateau, de hwo gyep vwel Nigeria, de Dagwi bin ra fwom de hwo. Vey ka hɛ gesi fwom tat, yi dyam 4 vɔ 6, ko hwo vey, hwo rɔt a di bes hi Dagwi. Kuma ti sé rini hin e won hin de wot a sé kyɔ ra, yaga vwel o de Nigeria. Gesi hin 2 gu pwɛl September, yi dyam kuru betat hin turuk, vɔ ne gesi gas dyam, gesi hin 3 kɛnɛng hi pwɛl September, ma sé rini hin de ne vey. Wot a sé ngom ngan e gwɔm Bukuru, ma sé sak e ne tɔk kwɔn de be tang hɛ Uma Bread. Wot a sé homo ngan, vey e bɔm Salvation Ground, ko hwo rɔt a di nerat Dagwi. Wot a sak pyɛ cak wɛt, Dagwi a kan ka ha wot, gesi hin 4 gu pwɛl Meyu. A yang wot ha grazing reserve de vwang o he di weng wɛt, ko ha sé kyɔ tumal o, e ji za Yesu. Dagwi a tɛng lat mwa. Amin. Dagwi la, ila bi kwan de min yen vey. Wura nɔng sago yi na sɛsɛlɛ de nerat neha Dagwi, yi na zarap mɛ dara Chris Bature. Yi ne te wunta hin kundung Highland FM Jos, ka hɛ kasi nas fwom na kasi dyam 6:15 vɔk na dyam 6 na biro. Yin e tɔk yila narang womo yaga sɛlɛ kɛ won, 09081415960. Dagwi a tɛ́ yin nerat mɛ mwa.